trách. Klei čŏng đuč Yuăn lač. Kơ Yuăn lĕ kơ trách, trách. Bi mni lač jăk kơ jih jang găp djuê nui pul. Čiăng drei thâo jing jih jang mrô sa Aê Diê jing phŭn đăm drei, đăm drei knang pô mkăn ôh, knang Aê Diê. Mphŭn dô nuk Ênôi mphŭn dô, jing nuk êa lip. Ƀiădah truh kơ ară anei ăt msĕ mơh. Ƀuôn anak čô Aê Diê iêu jih jang găp čô mnuih brei wĭt đăo kơ Aê Diê. Ƀiădah lĕ mphŭn dô leh nuk Ênôi truh ngă sang ñu Babel. Djuê ana anak jih jang ti lăn ala anei bru bra, tah bru, tah bra. Đei hiu ti lăn anei, ti dôk tih. Anăn yơh, lŏ mâo klei bhiăn. Jing klei bhiăn anăn lĕ klei bhiăn hlăm, hlăm pô la yŏng. Leh anăn klei bhiăn hlăm Lê Kôter. Jing bi kdơ̆ng hŏng Đức Giáo Hoàng. Đức Giáo Hoàng lĕ jing mă bruă kơ lăn ala tui si kđeh čiăng. Hlăm klei bhiăn Lê Kôter mă bruă tui si klei bhiăn Aê Diê čiăng. Leh anăn bi mni lač jăk. Jing Lê Kôter jing jih jang anak čô mnuih phung đăo Aê Diê jing arăng čiăng. Leh anăn truh kơ nuk Israel, jing nao đăo kơ Aê Diê. Ƀiădah jih jang djuê ana dôk phung Rôm amâo brei đăo ôh. Ƀĭn ti gŭ lăn dŭm pluh thŭn. Leh anăn ƀĭn ti gŭ lăn hlăm 25 triệu mnuih ƀĭn ti gŭ lăn, tlĕ ƀĭn. Kyua djuê ana Rôm amâo brei ôh. Leh anăn truh kơ gưl ară anei msĕ mơh. Jing truh kơ gưl nuk Bham Êñuôl ngă. Kăn mâo klei brei bi mdjiê mnuih leh mơh, ăt nao kơ klei jăk mơh. Jih jang klei phao ktuang mphŭn dô Bham Êñuôl lač amâo mâo phao ktuang ôh. Hmei amâo thâo mkra phao ktuang ôh. Kyua hmei čiăng klei êđăp ênang leh klei êngiê. Nao klei jăk jĭn, klei luă gŭ, klei thâo đup gưt. Kyua klei bhiăn anăn jing kâo ƀuh klei bhiăn klei đăo. Ƀiădah ñu kâo bi mni lač jăk kơ jih jang găp djuê nui pul dlăng kơ klei kâo blŭ anei. Jing kâo amâo thâo ôh. Ƀiădah kâo ƀuh klei anăn kâo ênguôt snăk. Djuê ana hmei amâo thâo mkra mnơ̆ng ôh, ƀiădah hmei rei hnơ̆ng kơ đăo đuč, đăo kơ Aê Diê. Kyua thâo Aê Diê pô hrih leh lăn ala êa ksĭ mphŭn dô. Ƀiădah lĕ djuê ana arăng dưi, arăng đăo mơh, ƀiădah đăo kđeh, ƀiădah hmei đăo lĕ, hmei đăo kơ mngăt, kyua dôk hmei thâo ƀuh ôh, anei hmei đăo. Dơ̆ng mơ̆ Bham Êñuôl truh kơ hmei ară anei, ăt hmei čiăng tui hlue klei bhiăn anăn, jing klei bhiăn anăn hmei ƀuh jing klei bhiăn jing hlăm klei đăo. Klei bhiăn bi mguôp, čar anei čar dih, kơ grăp čô djuê ana mnuih, leh anăn jing klei bi mguôp. Bơ klei bhiăn bi rŭng djuê ana arăng lĕ, klei bhiăn hlăm Đức Giáo Hoàng, klei bhiăn bi rŭng djuê ana arăng, bi mdjiê mnuih. Mă phung hđeh điêt, leh mă phung jih jang mnuih ti lăn ala phung amâo thâo ôh mdjiê. Anăn dê mơh lĕ snei. Mluk bi lu mgu bi ngŭm. Čiăng bi krŭm mbĭt. Čiăng bi mtô lač kơ jih jang grăp čô djuê ana mnuih. Leh anăn truh năm 90, hmei mâo klei đăo, kâo Yuăn lĕ drêč tal dua. Truh năm 90, Yuăn lĕ kơ klei đăo, anak čô, anak Đêga hmei nao đăo kơ Aê Diê. Ăt msĕ mơh, nuk Rôm snăn mơh, jing djuê ana hmei nao đăo kơ Aê Diê. Ƀiădah djuê ana Yuăn klin, cộng sản, ñu amâo brei đăo ôh, ƀiădah hmei ăt klei tlĕ, ăt tlĕ mơh ƀĭn, dơ̆ng mơ̆ 2 mông aguah, đa lĕ 3 mông aguah, mphŭn dô lĕ, hmei bi ƀĭn, kâo jing mnuih huyện Ea Kar, ƀiădah lĕ. Jing anăn hmei bi ƀĭn mphŭn dô lĕ, sang Aê Diê anăn sang Ama Pri Êthun anăn jing. Kâo bi mni lač jăk, leh anăn truh kơ năm 2008 anei, mâo klei ra mắt kơ Ƀuôn Ma Thuột. Anăn yơh jing kâo bi mni lač jăk kơ jih jang. Kâo ƀuh klei ra mắt anăn ƀiădah lĕ hmei jih jang, jih jang djuê ana mnuih anăn, sa djuê ana Yuăn, djuê ana Đêga hmei, năm bên kơ anăn. Ƀiădah truh kơ mục sư Ki, leh anăn mục sư Cương ñu amâo brei wah lač klei Đê ôh. Ñu brei wah lač klei ñu pô. Ƀiădah mục sư Ki ăt ñu wah lač klei Đê mơh. Bi ñu wah lač klei Đê anăn lĕ, diñu mdjiê hĕ lua gơ̆. Anăn jing kâo ƀuh kơ klei diñu ngă anăn jing djŏ mơh hĕ. Amâodah tlaih. Anăn kâo bi mni lač jăk kơ grăp čô djuê ana mnuih ti lăn ala anei, čiêm dlăng brei. Pap brei kơ djuê ana, anak Đê hmei, anak rit, anak rin, anak mâo amĭ ôh. Knŏng Aê Diê khăp kơ hmei. Amâo mâo mnuih khăp kơ hmei ôh. Kâo kơ jih jang kơ grăp čô djuê ana mnuih hŏng klei pap. Anăn yơh kâo bi mni lač jăk, leh anăn kâo čiăng lŏ yăl dliê drêč mkăn. Truh kơ kâo pô msĕ mơh. Êmuh hmei snei, kơ ih đăo? Hmei lač hmei đăo kơ Aê Diê. Anăn ñu lač snei, ih jai arăng ka brei klei đăo, ih lui yơh. Ñu lač, ƀiădah hmei lač hmei sĭt amâo thâo lui. Anăn kâo bi mni lač jăk. Kyua anăn ară anei jing kâo amâo dưi dôk ôh, dưi dôk dơ̆ng krơ̆ng ôh, săm lĕ kâo anăn kâo hriê truh hlăm čar Thái Lan anei. Hriê truh kơ čar Thái Lan anei jing kâo amâo blŭ ƀiă klei anei, kâo bi mni lač jăk kơ găp djuê. Jih klei kâo yăl dliê, lu klei kâo čiăng yăl dliê ƀiădah kâo amâo thâo lŏ yăl dliê ôh, kâo wơr hĕ jih klei kâo yăl dliê jing. Anăn kâo bi